Moin, Helmut. Moin, Helmut. Na, hest du wat utleggt? Ja. Moin, oh, Lars, ja. Överraschung, Överraschung. Ik mutt arbeiden. Ik mutt arbeiden nu. Ja, ja. So 'ne Scheiß-Överraschung hier, oder wat? So 'n Schiet, ja. Wat Överraschung? Ik weet gor nich, he hett seggt, kumm to Bushaltestelle hen un dor gifft dat 'ne Överraschung, oder wat? Ik heff mi free nahmen. Ik harr so veel to doon ünnerwegens. Ik ok. Moin, Helmut. Moin, Helmut. Wat is dat nu för Överraschung, Överraschung? Wat is dat för Överraschung hier? Wat is dat för Överraschung? Ik heff 'ne Överraschung för di. Ja, vertell mal. Ja, ja. Mi mal interesseren, wat för 'ne Överraschung hier. Ik harr in Lotto wunnen. Wat hest du, ja? Ik harr in Lotto wunnen. Hest du gor nix, hest du, ja. Dat glööv ik di nich. Ik harr en Anroop kregen. So. Un de hett to mi seggt, ik harr wunnen. Herzlichen Glückwunsch, Helmut, hett he to mi seggt. Ja, Lotto, muttst so Lotterie, dat geiht doch nich an. He hett seggt, ik heff wunnen. Dat hebbt se so ut dat System, hebbt se dat utwählt un denn hebbt se mi anropen un seggt, ik heff wunnen. Du tüünst doch bloots wat rüm, ja. Speelst rüm, ja. Du olen Bleikopp, ja. Dat glöövst du woll sülver nich. Ohne dat du Lotto speelt hest. Ja, dat is ja dat Schöne. Ik heff gor keen Insatz tahlt un heff wunnen. Un jetzt schall ik twee Lüüd noch inladen, de kaamt mit op 'ne Reise. Dorüm dreept wi uns hier an de Bushaltestell. Du hest uns? An uns hest du dor dacht? Ja, an jüm heff ik dacht. Twee Lüüd, hey, ik heff gor keen Klamotten mit. Ik heff hier ok gor nix. Dat maakt doch nix. Ik heff hier noch wat. Oh, ja, Mensch. Uns mitnehmen, wohin denn? To de Bahamas? Oder villicht. Veel beter, veel beter. To'n hier, to'n Strand irgendwo hen. Nu, villicht Mallorca. Veel beter, veel beter. Mallorca, toll, toll. Wi kriegt hen. Mallorca weer dat nich. Ibiza villicht. Dor schall ik ok mal hen. Du seggst ja mal Malediven. Amerika. Wi fohrt in't Nachbardörp. Wi fohrt in't Nachbardörp un kriegt wat to eten. Völlig umsonst. Nu töövt wi hier. Nu töövt wi hier. Un denn hest du dor, un du kannst twee Lüüd inladen, oder wat? Ik kunn twee Lüüd, wat heet in, ja, also ik schall twee Lüüd mitbringen, hett he seggt. Na ja, wenn ik, also du hest uns inlaadt. Ik heff, ja, wat heet inlaadt? Jüm mööt mitkamen, he seggt, ik schall noch twee Lüüd mitbringen. Worüm? Wenn ik twee Lüüd mitbringen do, denn krieg ik noch en extra Geschenk. Ja. Un dor harr ik dacht, ik weet ja nich, wat dat is. He hett so 'n beten rümdruckst, dat kunn Mett ween. Kummt dor de Bus schon? Ja, de kummt. Ik glööv, de Bus kummt. Dor kummt he doch. Siehst du? Op jeden Fall krieg ik noch en Geschenk un denn köönt wi ja dat delen. Dat is ja keen Problem. Un wi kriegt denn wat af. Ja, kloor, kloor. Aver wi kriegt hüüt en ganzen Dag för uns. Kiek mal, dor kummt de, ganzen Dag för uns. 'Ne Fohrt. Dor kummt he. Dor kummt he. Even opstahn. Jo, dor kummt he. Opstahn. Jo. Jo, toll, toll. So. So. Oh, dor is he. Ik föhl mi richtig vergewaltigt. Dat deit mi leed. Ik wüss dat ja nich. Ik föhl mi richtig vergewaltigt un missbruukt. Ik wüss dat ja nich. Ik heff keen Lust mehr. Ik warr nu. Mi deit dat leed. Ik heff doch schon woll. Dat Schiet heff ik ok schon. Ik loop mit den Hengst dör de Ketten, springst un de Kau in Tank in Jüller schwingst. Un de nächste Eck, Brit Bier, Bier drinkt. Dor is doch de Klau, lickst se unten licken, störzt her, ik, giff mi wat to supen, ik sloog di doot un du